Bujur, pian ini mirip berdua. Handak foto kayak apa? Handak foto kah? Inggih, masuk dulu. Coba pang, ku anu dibaca. Wah, Dul. Nyawa sekolah kamu ketipu aja sudah. Mau undang gaduh nyong ini. Nah, bawa sepeda. Ke mana? Bawa, kita bawa. Jam duit dulu nah. Duit apa, Mang? Bayar foto 100.000. Nah, duitnya nah. Beuh, mana duit di sini? Aduh, Mang. Jam dulu, jam. Ini indah bayar. Inggih, ulun terima. Makasih lah, makasih. Iya, kita mau bulik pulang, kada usah salam. Ini andak ke muka nah. Yo, makasih. Kita kada usah salam. Hadang, Mang. Engkol. Ha, hadang tarus. Engkol pulang. Nukar pang aki. Nah, akon mah engkol teh. Bismillah. Bujur jua lah, kayak paman tadi. Libur sekolahannya. Siapa yuk? Ya dasar bujur, sekolahnya ini libur. Ini musim covid. Masih kada percaya nih jua lah. Coba lihat di bang, pina ada pengumumannya nah. Lihat juga, pina ada pengumumannya nah. Dah. Pina ada. Apa, Bang? Apa, Bang? Apa, Bang? Mana, Bang? Nah, apa nih? Oh, lain, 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 lain. Lain, Mang ai. Lain, lain, pina ada itu. Mana, Bang? Apa nih? Oh, kantornya ini. Lain juga pengumuman. Eh, Mang, Mang. Ini apa, Mang? Ini pengumuman lulus. Bukan lulus, nah, pengumumannya sini. Bisa kan baca? Ini kelakuanmu yang udah ulah bener. Bang, Bang, Bang. Maaf, maaf, tagus nyawa nenek. Bang. Bantu pulang, minta maaf, minta maaf, kita bantu pulang rumah, eh. Tahu ya apa minta maaf nyawa? Mang, kenakanlah masker tulisannya. Pasang, Mang, masker pian. Wih, kita harus maasi pang lah. Langsung sudah bepasang, apa lagi nah? Jo, Jo, Jo. Presiden kita. Oh, Bapak Jokowi. Mantap. Hah, Bapak Presiden yang terhormat. Eh, Jo, Jo. Kita harus hormat sama Presiden. Eh, kenapa, Mang? Hormat. Hormat, gerak. Lapor, Pak Presiden. Saya niat sekolah untuk membela agama dan negara dari segala godaan syaitan yang terkutuk. Laporan selesai. Laksanakan. Hadang dulu, Mang. Tapi bensin kita larang masih. Bensin, bensin kah? Ha. Pak Presiden, mohon bensin jangan larang, turunakan harganya. Aduh, teh nyawa ja. Mang, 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 Mang. Itu papan pengumumannya. Pengumuman, Jol, pengumuman, Jol. Bang, baca, Bang. Jol, bacakan, Jol. Ini, Bang. Pengumumannya. Pengumuman. Udah kan nyawa kan orang baca. Belum sih, Bang, eh? Udah nyawa ja, nyawa. Baca, baca. Nenang ngarakan nah. Pengumuman ditunda hingga batas waktu yang tidak ditentukan. Nah, Mang ai. Berarti sekolahan Darussalam ini libur. Uma, siapa gini, Jol? Udah handak banar sekolah dah nah. Aduh, eh. Kasiapan sudah nah. Nganyang bos haji 100.000. Sabar ya, Mang ai. Aja kita dudukan dulu situ. من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Barang siapa keluar dengan tujuan menuntut ilmu, maka ia berada di jalan Allah sampai ia kembali. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Ya, Bos. Awak unda Kencang, eh. Iya, Bos. Awak unda singkal-singkal lagi masih kalah lawan amang tadi. Liwar lalu. Kada sampat lalu unda mengeluarkan jurus. Jurus seribu bayangan unda belum keluar, kalah sudah kita. Inggih, Bos. Inggih. Kencang, Imut. Ih, siap, Bos. Bahu, bahu, bahu. Nah, sudah di bahu nah, Bos. Kencang, Imut. Bos, ada mangsa kita. Akhirnya, unda dapat mangsa. Tempulu inya sorangan. Ada membawa puntalan. Kita sikat. Sikat. Ayo. Au. Apa pulang anak buah unda sikung ini? Berarti unda harus mengeluarkan jurus bayangan. Karena Naruto pernah meijazahkan jurus bayangan kepada unda. Apa lawan bukan? Jurus Naruto unda kada sakti lagi. Ya, mau kada mau unda harus menghadapi inya sorangan. Asa ninja, ujung jua kah? Allah Akbar. Kenapa, Mang? Selamat siang menjelang sore, Pak. Puntal nyawa bos ini. Ini sangu ulun kesan nuntut ilmu, jangan diambil. Kada kawa. Nyawa harus menyerahkan puntalan itu. Ma ai, ini peninggalan kaka ulun nah. Kada kawa. Kesan ulun besangu belajar menuntut ilmu di Martapura. Ndak tahu urusan. Yang penting dapat unda puntalan nyawa. Lain urusan unda itu. Terima kasih banyak. Selamat sore. Hai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu, dan tetaplah bersiap siaga, dan bertakwalah kepada Allah, supaya kamu beruntung. Jadi anak buah kada faedah lalu. Bang, Kamu, Bos. Duduk. Bos, ambil rampasan kita itu. Kita periksa dalamnya. Mantap, Bos. Mantap, mantap. Unda maka uyuh, uruti dulu. Oke, Bos. Kemari, puntalannya mana? Nah, kita periksa dulu. Akhirnya kita sugih jua, Bos, eh. Kawa kita makan daging. Sugih, sugih. Lihati dulu dalamnya napa. Ham, sugih napa sugih? Timbul unda maras lawan inya tadi. Kasiannya. Manakah uangnya tadi? Unda handak mulikakan aja nah. Kasian inya. Inya handak menuntut ilmu. Bos, Bos, itu kau lah, Bos. Hei, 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 hei. Hadang, nyawa sini. Hadang, nyawa sini. Apa? Selamat sore lagi. Selamat sore, Mang. Ini puntalan nyawa. Unda kada purun, nang jangan merampok. Terima kasih banyak, Mang, lah. Unda kada purun merampok nyawa. Nggih. Doakan unda aja. Mudahan dapat hidayah. Nah. Nggih. Nah, tangari bos ndak. Nggih. Nyawa jangan mamamai inya. Maaf, Bos. Nyawa handak ke mana? Ka Martapura ulun. Nah, doakan unda. Nggih, sama-sama. Mudah-mudahan unda kawa jua ka Martapura. Amin. Cium tangan. Sudah, jalan sana. Nggih. Hati-hati di jalan. Nggih. Ulun jalan. Sabar ya, Mang, ya. Jangan sedih pian, Mang. Jangan putus asa. Kena ada aja gurunya mahabari wayah apa bukanya pendaftaran sekolahan Darussalam nih. Mang, Mang, teguring kah? Ai. Mang, bangun. Aduh, Amang. Ulun bepender, inya teguring. Apa? Kita santai dulu di sini. Sambil ulun handak bekesah lawan pian. Ayo. Kisah apa? Ulun ini, Mang ai, bekas sekolah di sini jua. Walaupun ulun ni, Mang ai, kada sampai tamat sekolah di sini, tapi ulun bangga sekolah di sini, Mang ai. Bangganya kenapa, Jol? Lulusan di sini nih, Mang ai, amun kada alim, sugih. Amun ulun kada tamat, rancakan membolos. Oh, berarti nyawa ke sini jua sekolah lah. Inggih, Mang ai. Ulun ngesahkan lawan pian lah. Kesah apa, Jol? Guru-guru kita di Martapura ni kebanyakannya lulusan Darussalam, Mang ai. Bujur. Ujar Kai bahari ada pang bekesah jua. Rata-rata di sini gurunya lulusan Darussalam jua, Jol ai. Bujur, kada salah lagi jar Kai pian tu. Kai pintar bahari. Nah, Jol, buting lagi. Nang ngaran Guru Kaspul Anwar tu pang, Jol, siapa, Jol? Apanya sidin di Darussalam ni, Jol? Oh, sidin itu, Mang ai, pimpinan ketiga Pondok Pesantren Darussalam. Asalnya, Mang ai, sekolahan Darussalam ini belajarnya kaya pengajian biasa aja. Oh, kaitu kah? Nah, sidin ini, Mang ai, pendirinya jadi sekolahan bekelas-kelas kaya ini. Oh, iya kah? Pian tahulah Abah Guru Sekumpul? Tahu banar, Jol, leh, lawan sidin. Nah, tulak lah pian haul sidin semalam? Kada tulak nda, Jol, leh. Makanya nda sangkal banar. Ruginya pian, Mang. Urangnya nang hadir jutaan, Mang ai. Masya Allah. Maka yang hadir, Mang ai, kada urang sini ja. Urang luar negeri gin datang. Nah, yang hadir, Mang ai, urangnya banyak banar. Alahan pada hari raya di Martapura ni raja rami. Presiden gin bisa jua hadir. Pian urang Pelaraman kada bisa hadir lah. Iya am nah, nda sangkal banar jua, Jol, leh. Nah, Mang, Mang. Abah Guru kita ini lulusan sekolah Darussalam sini jua. Dan sidin pun pernah mengajar di Darussalam sini jua. Masya Allah. Cucuk ai, banyak banar berkahnya di sini, leh. Bujur, Mang ai. Sekolah di sini banyak banar berkahnya. Jol, kawalah kena nyawa ndani nda ziarah ke kubah sidin, Jol? Kawa banar. Tapi saat ini kubah sidin masih ditutup. Oh, kenapa, Jol? Karena saat ini kubah sidin masih direnovasi. Aduh, handak sekolah kada kawa. Handak ziarah ditutup lagi. Kiapa nih, Jol? Kada usah sedih pian, Mang. Di Martapura ini masih banyak sekolahan agama nang kaya sekolahan Darussalam ini. Di mana-mana, Jol? Ada Bangun Jaya, ada Darul Ma'rifah, ada Ma'had Ali, ada Tahfizul Quran Darussalam, ada Semih, ada jua di Tunggul Irang sana, tapi ulun kada ingat ngarannya. Atau di Dalam Pagar ada jua, Sulamul Ulum ngarannya. Ni pang sekolahan apa, Jol? Nah, ini sekolahan Assalam, Mang ai. Parak sini ada jua sekolahan Madrasah Al Amin. Eh, pina bagus ngarannya. Kawa kah masuk situ? Kawa ja, Mang ai. Tapi pian harus bejilbab. Eh, kenapa, Jol? Soalnya di situ sekolahnya khusus binian aja, Mang ai. Beh, sepala nyawa nih, Jol ai. Mauk banar. Aduh, Mang, pian purun banar lawan ulun. Untung banar, Jol, lah, urang-urang nang kawa sekolah di sini. Hiih, Mang ai. Soalnya lulusan sekolah sini kawa jadi bupati. Nah, Jol, toko onderdil, Jol, jaka manukar aki nyawa. Beuh, tahu ai ulun, ini toko spare part paling murah dan terlengkap di Martapura, Mang ai. Mang, ini kita sudah di tengah kota Martapura. Subhanallah, bersih banar kotanya lah. Maka kami Nazir Masjid Agung Al Karomah Martapura serta menyampaikan ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sepenuhnya kepada para penderma sekalian. Ini Paman Engot nih, bawai kakawalan ikam, Pa, lah. Kita menyambut kepanakanku, Pa, eh. Inya jauh banar, Pa, eh. Mulai Pelaraman sana ke sini, jadi kita harus semeriah mungkin menyambut kedatangannya. Nah, mantap. Aku tunggu, Pa, eh. Tunggu pokoknya lah. Datangi, bawai kakawalan ikam berataan. Alhamdulillah, wapa setuju. Sampai, Wal ai, kita di rumah marina pian. Alhamdulillah, sampai jua. Assalamualaikum, Marina. Marina M Komeng. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, mbah tu like, amun handak mengomen serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.